Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau, Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 29, daw kaji 1 kaw na 11. Dawi a mahkawn ga langai mi. Karai Wa a kasha ni e, Yehowa hpe daw mu. Hpung shingkang hte daru magam Yehowa hpe jaw mu. Yehowa a mying nsang hpe hpung shingkang jaw mu. Chyoi pra ai hte mawn sumli nna Yehowa hpe naw mu. Yehowa a nsen nammukdara ntsa e nga nga ai, hpung shingkang dan hkung ai Karai Wa gaw ngoi wu nga ai. Yehowa gaw hka kaba ni a ntsa e anga nga ai. Yehowa a nsen, nsen kaba rai lu ai. Yehowa a nsen, hpung kaba rawng nga ai. Yehowa a nsen, arit hpun ni hpe daw kau lu ai. Rai sa, Yehowa gaw Lebanon arit maling hpe agrawp kau wu ai. Shi dai ni hpe dumsu kasha zawn gumtawng shangun mu ai. Lebanon hte Sirion yan hpe hpawlam kasha zawn di mu ai. Yehowa a nsen wan nli shabra dat mu ai. Yehowa a nsen dai nam mali hpe ashun wu ai. Yehowa Kadesha nam mali hpe awam wu ai. Yehowa a nsen suyi ni hpe kasha jahkai mu ai rai nna, maling ni hpe ashin ashan di kau mu ai. Shi a htingnu na arai yawng, hpung shingkang nga ai, nga nna karu ma ai. Yehowa gaw sha-u sha-ing ai ntsa e dung nga sai. Yehowa gaw htani htana hkawhkam adung nga ai. Yehowa shi a amyu hpe n-gun shaja na ru ai. Yehowa shi a amyu hpe ngwipyaw ai hte shaman ya na ru ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.